ए मधु। काका राम राम। राम राम बेटा, राम राम। ए बेटी, हम तै एक काम आए थे। के काका? ए बेटी, गाम कट्ठा होया था। अच्छा। अर गाम आले न्यू बोले, अक मधु बेटी ने बहुत बढ़िया काम करया। वो पहलड़ा सरपंच था, गाम की सारी ते ग्रांट ने खा जाया करता। वो तने भीतर फिट करवा के गाम ताई अच्छा काम करया है। ईब बेटी, गाम न्यू चावे है, अक हम तने सरपंच बना द्यां। ओ भाई काका, हमने ना बड़ना इस सरपंची और पंची के चक्कर में। कौन बड़ेगा? अरे, गाम के काम करवावांगे अच्छे, गाल बक्का का गाम सारा है। अच्छे काम करांगे तो न्यू कहंगे, "के कर दिया?" हमने ना चाहिए या सरपंची और पंची। हाथ जोड़ां हम तो तेरे पे। बेटा, बहू तै बूझ ले, बणना चाहवे सै कि ना? कोन्या बणना चाहती। अरे ओ, तेरे के दिक्कत सै मैं सरपंच बन जाऊंगी ते? हैं? के दिक्कत है तेरे? हम सरपंची में कती नहीं बड़ां, ना मैं तने सरपंची में बड़न द्यूं, समझ गी? सरपंच बनूंगा तो फेर मैं बनूंगा, देख भाई का। बेटा, ना तो सरपंचा जिसी तेरी सकल, ना तेरी अकल, अर ना तू सरपंच लागता। हम तै बेटा सरपंच बनाण मधु बेटी ने आए सां। ठीक है काका, मैं बनूंगी सरपंच। हाँ बेटी, ठीक सै। बेटा, होगी तसल्ली? अच्छा बेटा, एक काम करिए, सांझ ने पंचायत भवन में आ जाइए और अपना चार्ज ले ले। ठीक सै? तू सरपंच गांव की तरफ ते बन गई। अरे नारे लाओ बहू के। मधु सरपंचनी की जय। मधु सरपंचनी की जय। मधु सरपंचनी की जय। मधु सरपंचनी की जय। ईब कुर्सी पे ना बैठे, झाड़ू काढ़ ले। मैं झाड़ू काढूंगा? और के तेरा बाबू काढ़ेगा? तेरे दिमाग में खराबी है। तेरे दिमाग में खराबी है, झाड़ू मैं काढूंगी सरपंच होके? मैं झाड़-झाड़ू नहीं काढूं, समझ गी? झाड़ू झाड़ू नी, तने सारा काम करणा पड़ेगा, गोबर भी गेरना पड़ेगा, कासण भी मांजने पड़ेंगे। गोबर मैं कत्ती नहीं गेरूंगा, समझ गी? सरपंच होके मैं गोबर गेरती अच्छी लागूंगी, हैं? गाम के के कहंगे? तेरे में अकल सै के ना? ठा ले झाड़ू ने। अर मैं बैठक में बैठूं हूँ, के बेरा कुण आ जा, चा बना ल्याइए। झाड़ू काढूं, गोबर गेर के आऊं, अक चा बनाऊं? अरे न्यू तो बता दे, चा बना के ल्याऊं, झाड़ू काढूं, पहलां गोबर गेर के आऊं? पहलां गोबर गेर आ, दोनों कामां ने छोड़ दे। ठीक है तो। रे सरपंच साहब सैं के? भाई, म्हारे स्कूल में भेजण ताई कोई छोटा बाळक नहीं। आगले घर में पावैगा, उड़े जा। भाई, मैं स्कूल में तै ना आया, मैं आया हूँ बीडीओ ऑफिस में ते, सरपंच साहब ते मिलना है। अच्छा, सरपंच साहब ते मिलना था, तो भाई सरपंच साहब तो मैं ही सूं, बोल के काम था? क्यों मजाक कर रहा है? आपकी शकल है सरपंचा जैसी? अच्छा, या सरपंच साहब की भी सकल हो के? चल आ जा, ते मिलवा दे। सुना है के? यो भाई बीडीओ ऑफिस में तै आया है, तेरे ते मिलण ताई। फिर तू क्यों जच के बैठ गया? इन्हें बैठण दे, तू जाके चा बना ल्या। बैठ जा। तू चा बना ल्या, आड़े क्यों खड्या हो ग्या? अच्छा, ल्याऊं सूं। हाँ, बोल भाई। मैडम, मैं आया हूँ बीडीओ ऑफिस में ते। आपके गांव में बनना डांगरा का अस्पताल, आपके गांव में पंचायती जमीन हो। हाँ, है पंचायती जमीन म्हारे गाम में। आप ये जगह दे दोगे तो आपके गांव में अस्पताल बन जाएगा, ठीक है? बाकी ये 10-12 दिन में आप बेरा पहुंचा दियो। मैं आपणे चौकीदार ने कह के बेरा भिजवा दूंगी। ठीक है। चाह आ गी, चाह ले लो। रे भाई, चाह ना पिया करूं मैं। ठीक है जी, मैं चालूं। जब उसने चाह पीणी ए नहीं थी, तो तने बनवाणी जरूरी थी? टाडे मन्ने, मन्ने के बेरा था वो ना पीवे। अरे तो पूछ ते ले आगले तै, पीवेगा अक नहीं? अच्छा, उस तै न्यू बूझूंगी, तू पीवेगा कि नहीं चाह? फेर ईब इसने कौन पीवेगा? एक कप तो मैं पी लूंगी। दूसरे कप ने? दूसरा कप, तू एक-एक मग्गा झोकण लाग रहा है ना, तू पी ले। हाँ, या बात तो ठीक है। इन्हें मैं पी लूंगा। अच्छा, न्यू बता, तने न्यू बेरा है पंचायती जमीन कित कित सै गांव में? अच्छा, और मन्ने ना बेरा तो किसने बेरा सै? सारी बेरा सै मने, कड़े कड़े पंचायती जमीन सै, किस किस पे कौण कब्जा कर रह्या सै। चाल ते फिर मन्ने दिखा के ल्या। पी ले चा, दिखा ल्याऊंगा। देख, देख, 100 गज जमीन सै या, इन्हें घेर रह्या सै मोनू, ठीक सै? फेर इसमें ते अस्पताल बने भी कोनी। फालतू जमीन कुणसी है, वा बता। हाँ, आ जा तो फिर तने या जमीन और दिखा दूं। एक 2 बीघे जमीन या सै। या बेरा सै कौन घेर रह्या सै? कौन? जो तेरे सिर पर सरपंची का ताज धर के गया था, काका सुरते। अच्छा। हाँ, वो तो ज्ञान की बात करी जागा, अक भाई, हमने गाम ताई न्यू करना चाहिए, गाम ताई न्यू करना चाहिए। अर आप गाम की जमीन पर कुंडली मारे बैठ्या सै, इसने छुटवा सके है तू? और छुटवा क्यों ना सकती? गाम की सरपंच सूं, इतणा हक बने है मेरा। मेरी बात सुण ले, हमने किसे गैलां खूंड नहीं बजाणा सै, हमने सब गैलां हाथ जोड़ के ने रहणा सै, समझ गी? तू तै कदे तै न्यू ए दबता आया सै, तेरे तै ना कहती मैं खूंड बजाण की, मैं देखूंगी, समझ गया? मन्ने तेरे तै कह दी ना, हमने किसे गैलां लड़ाई झगड़ा नहीं करना सै, हमने सब तै प्यार ते रहना सै, समझ गी? तू जोड़े जा हाथ, मैं ना डरती किसे तै, समझ गया? मैं छुड़वाऊंगी जमीन ने। अर तने चालना है ते चाल मेरी गेल सुरते के, ना एकली चली जांगी। मैं नी बड़्या करता रोळे झगड़्यां में, समझगी? तू ए मर जा जाकै किते। ठीक सै, मैं जा सूं, मैं छुड़वाऊंगी जमीन नै। पागल। ओह नो। मोटी बुद्धि की कड़ै मेरे पल्ले पड़ी सै। अरे कितणी बै कह दी रे मका, इमें दवाई दोई मार दिया करो, देख कितणा अड़ंगा हो रह्या सै। अर देख न्यूं आनै, अरे देख सारे बैंगण सूख गए। तळै दीमक सै, न्यू कोन्या इन्हें नळा के, अरी के माँ, थोड़ी सी दवाई मार द्यूं, ये सारे पत्ते सूख गए। काका सुरता सै के? ए हाँ, बेटी मधु, आ ज्या। ओहो, प्रधानी आई सै। अरे दीपक, कुर्सी ला बेटा। काका, राम राम। राम राम बेटी, राम राम। और ठीक सै बहुड़िया? हाँ, ठीक सूं। सही घूम रही है सरपंची? बढ़िया घूम रही है। अच्छा, ए मन्नै बेरा था, तेरे तै आच्छी सरपंची गाम ताहीं होए ना सकती कोए। ला दे। बैठ जा बेटा। ओहो हो, हाँ, क्यूकर आणा होया बेटा? काका, मैं न्यू सोचूं थी, गाम में कोई डांगरां का हस्पताल कोन्या, तै एक हस्पताल बणवा द्यां गाम में। हाँ, या तो बेटा तन्नै बढ़िया सोची, घणी जरूरत सै हस्पताल की गाम में। तो फेर वा जो फिरणी पै जमीन है 2 बीघे, वा खाली करणी पड़ैगी आपनै। फिरणी पै जमीन है 2 बीघे, खाली करणी पड़ैगी? ए तू कहणा के चाहवै है? मैं न्यू कहणा चाहूं काका, जो जमीन तमनै फिरणी पै घेर रखी सै 2 बीघे, वा खाली करणी पड़ैगी। फिरणी पै जमीन है 2 बीघे, इन्नै खाली कर दे? बेटा, मैं समझा कोन्या कुछ। काका, तू सारी समझ रहा है। अच्छा, मैं जमीन घेर रहा सूं? ए बहुड़िया, थोड़ी ढंग तै सोच, तू बोल्लै के है। ए मन्नै तू गांव में सरपंच बणाई, सब तै लड़कै तू सरपंच बणाई, और तू सब तै पहलां मेरे सिर में लाठी मारण आई, हैं? काका, तेरे एकले तै सरपंच ना बण री मैं, गाम की वोटां तै सरपंच बण री सूं। हाँ तै बण री सै तै सुण ले, वा जमीन सै मेरी दादालाई जमीन। मैं छोटा सा था जब बाबू बताण लाग्या था यो म्हारा प्लॉट सै, तो हम आपणी जमीन नै क्यों छोड़ द्यां? कागजां में पंचाती जमीन सै काका वा, ठीक सै? अर वा तमनै खाली करणी पड़ैगी। ए रहण दे तू, मैं समझ ग्या। ये तन्नै उल्टे सीधे कागज बणवाए सैं, जमीन म्हारी सै, अर हम खाली ना करां। काका, जमीन तै खाली करणी पड़ैगी, न्यू ना तै न्यू सही, पर खाली करणी पड़ैगी। ए ना छोड़ैं बहू, ना छोड़ैं। कितनी बार कहूं या बात? अर तू एक काम कर, खड़ी हो अर चाल अपने घर नै। मैं जाण खातर ना आई काका, जमीन लेण आई सूं। अच्छा, तेरी झोळी में घालूंगा जमीन। न्यू कर बहू, चुपचाप लिकड़ ले, ना तो जिस तरह तू किसे की बहू सै ना, म्हारे घर में भी एक बहू सै। समझगी? फेर के करेगा? के करूंगा? तेरी पकड़ के गुद्दी बाहर फेंकवा दूंगा, समझगी? हाँ, फेंकवा देगा। सूनी ला रहा सै। अरे दीपक, बुलाओ बहू नै एक बार बाहर। हाँ पापा जी। बेटा, एक काम करे, बेटा इन्नै पकड़ अर काढ बाहर। खड़ी हो। क्या हो रहा है? चल। तुम बावळे हो रहे हो? हाँ बावळे, हाँ चाल म्हारे घर तै बाहर लिकड़। खड़ी हो ले। सरपंच की बेइज्जती करो तम। आ और देख ये लागे सरपंच, सरपंच। चल, चल चल। खड़ी हो। आगी सरपंच। क्यों खड़ी हूं? मारी ए, चल बिल्ली बाहर। हमने में आऊ। लिकड़ आड़े तै। काका, ये तू अच्छी बात नहीं कर रहा है। हाँ, मैं इसी आच्छी करया करूं। आगी आड़ै, इन्नै जमीन चाहिए। इन्नै इसी जमीन द्यूंगा, याद राखैगी या। जमीन चाहिए इन्नै। शाबाश बेटा, ये इस्से भाषा नै समझैं हैं। इनके प्यार की भाषा समझ में ना आती, जानते ही नहीं सुरता कौन है। अरे सरपंच का घर यो है के? आ जाओ साहब। राम राम साहब। राम राम। कुछ स्पेशल फोन करके बुलाए? साहब, काम ए इसा है। के काम है? साहब, मैं गांव में सरकारी अस्पताल बनवाना चाहूं हूं डांगरां का। अर पंचाती जो जमीन है वा घेर रखी है गांव आळां नै। अर सब तै फालतू घेर रखी है हमारे गांव के सुरते नै। देखो, बिना कोर्ट के आदेश के तो हम छुटवा नहीं सकते। तै कोर्ट के आदेश आप मंगवाओ साहब। मैं नहीं मंगवाऊंगा ना। आप मंगवाओगे कोर्ट के खाली करवाणे के आदेश, जब हम आवां। ना साहब, मन्नै तो 10 दिन में जमीन खाली चाहिए। तो आप कोर्ट से आदेश लेके आओ ना, हम तो जब मदद कर सकां आपकी। भाई, आपका किते रौळा झगड़ा हो रहा हो, चोट लाग रही हो, जब तो हम काम करां, फेर देखो हमारा काम। ना साहब, यो तो आपनै करवाणा पड़ेगा। कोर्ट से आदेश ले आओ आप, फेर हम आवांगे। देख ले, लत्ते कितने सुथरे पहर रहा, नौकर होके भी। सीख ले तू भी किमे इस तै, ढंग तै रहा कर। साहब, फेर आप कोए मदद नहीं कर सकते? इस मामले में हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। साहब, काल मैं उनके घरां जा रही थी अर उननै मेरी गेल्यां हाथापाई करी। चोट लगी आपको कहीं? ना। फिर चोट नी लागी तो कुछ नी, पहले आप डॉक्टरी कराओ, फिर हम कुछ कर सकें। न्यू आप मेरी मदद नहीं कर सकते? पुलिस आळां आगै तू ऊंचा नी बोलै आड़ै तै। ऊंचा कित बोल री हूं साहब, मैं न्यूए तो कहूं, आप म्हारी मदद कर सको कि नहीं कर सकते? ना, नहीं कर सकते। ऐसे में आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। ठीक है, हम चालां। नौकर हूँ मैं। मन्ने कही थी। हाँ, तन्ने ना कही, तो तू न्यू ते कह सकै थी अक यो नौकर कोन्या, यो मेरा घरआळा सै। मन्ने बेइज्जती करानी थी अपनी या बात कह के। तेरी शक्ल नौकरां बरगी है। मैं गाम का एक जिम्मेदार आदमी होया करता, तन्ने नौकर बना के धर दिया। मन्ने बना के धर दिया? आपणा थोबड़ा देख। थोबड़ा तो उसे दिन बिगड़ ग्या था जिस दिन तू आई थी। और मेरे कर्म फूट गए थे जिस दिन तेरै आई थी। हे भगवान, किसे की लुगाई ने सरपंच मत पड़न दिए। फोड़ दिए तन्ने मेरे। ले। तेरे आळा कप कड़ै सै? यो मेरा ही दिया सै। अच्छा, तो पुलिस आळे के करेंगे। इब्बे धो दिए इनने। यो सुरता कौन है? होगा साहब इसे गाम का। आपां आड़े आए, तेल भी फूक्या, टाइम भी खराब करया। पुलिस आळे न्यों के न्यों तो ना जाया करते भाई, न्यों के न्यों चालां तो हम पुलिस में किसे होए। ठीक कहो साहब। किमे न किमे ते लेके चालांगे। चलो। चालो, सुरते ने देखांगे। अरे सुरता सै के? अरे कुण आ गया? ओहो साहब, आ जाओ साहब। आ ते जां, पर वा ना कर दियो जो सरपंचणी गेल्या करी थी। जनाब, हमने सरपंचणी गेल के कर दिया? घरां बुला के मारण की कोशिश करी तुमने। हे राम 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 राम, हम क्यूं मारांगे सरपंचणी ने? हमने तो बाहर ओड़ करी थी वा। या तो कोर्ट में बेरा पटेगी, दरखास्त दे के आ रही है। तू, तेरा छोरा अर बहू, बैठो तीनों गाड़ी में। जनाब, थोड़ा ले दे के मामले ने हड़ै रफा-दफा कर लो। रिश्वत नहीं लेता मैं। और यो हौलदार थोड़ा निकम्मा है, इसने बतला ले। हाँ, ले हौलदार, पूरे 10,000 सै। के बात होगी साहब? तेरे जिसां की वजह ते महकमा बदनाम हो रहा है। 20 लाख के प्लॉट पर कब्जा कर रहा है। 10% तो चाहिए। ये एसआई ने भी देगा, ऊपर भी देगा। साहब, मैं समझ गया। रै छोरे, जरा बी ल्या ले भीतर ते। फालतू हो जाएंगे साहब। मन्ने कुछ ना चाहिए, मैं तो रिश्वत लेता ही नहीं। हाँ जनाब, मैं समझ गया, आप तो रिश्वत लेते ए कोन्या। हाँ, मैं यो समझ गया निकम्मा है साहब, थोड़ा। हाँ, ले, 1 लाख है जनाब। चल रे। हाँ। की भैण की आंख। न्यू कह मन्ने कुछ ना चाहिए, मन्ने कुछ ना चाहिए। 1 लाख रुपये लेग्या, 10,000 ऊपर ते लेग्या। तेरी सासू का, मन्ने कुछ ना चाहिए। अर तू, तेरे में गोड्डां में अक्ल उतरी है? जितना लाम्बा हो गया, बुद्धि कोना। न्यू बता, उन पीसां में ते काढ़ नी ल्यावे थोड़े, हैं? कम ते कम 10,000 ऊपर के काढ़ ल्याता, सारे ल्या के न्यू के न्यू दे दिए इन ते। जा मर ज्या भीतर, जा। मन्ने कुछ नी चाहिए। के करूं, जै कोर्ट में केस गेर दिया, ते 10-12 दिन में कोर्ट ते पैंडा ना छोड़े। अर जमीन खाली कराणी बहुत जरूरी है। सुरता ते ना ते कुंडली मारे बैठ्या रहेगा। आंगे ते ए खाली कराई जा सके है। पर म्हारे में इतना आंगा ते कोन्या अक सुरते की टक्कर ले ल्यां। किसकी मदद ल्यूं? सरपंच भाभी, राम राम। राम राम सुगले, राम राम। राम राम भाभी। राम राम। सुगले, मन्ने तेरी मदद चाहिए थी। देख भाभी, तेरे सारे काम कती खतरनाक हों सैं। खतरनाक ने मन्ने तेरे पे के करवा लिया? के करवा लिया? तन्ने पाछली बार म्हारा सरपंच का रोळा करवा दिया होता, इबकी बार बेरा ना के करेगी? अरे, इसा कुछ ना करवाऊं, बस थोड़ा हा जमीन का मामला है। देख्या भाभी, मन्ने कही थी ना, तेरे सारे काम कती खतरनाक हों सैं। अर तू धोखेबाज भी है। धोखेबाज? और तन्ने मेरे ते के कही, तू अपनी बेबे गेल्यां मेरा ब्याह करवाओगी, अर वो ब्याही लिकड़ी। अरे, वे ते सारी मजाकां की बात थी। देख भाभी, तेरे खातर मजाक होंगे, म्हारे खातर नहीं। ठीक है, राम राम। हाजिर है। कौन करेगा मदद? ये सोनू मोनू आण लाग रहे हैं, इन ते पूछ के देखूं। देखां, ये कर दें तो। भाभी, राम राम। सरपंच भाभी, राम राम। राम राम। अरे सोनू मोनू, मन्ने थारी मदद चाहिए थी। के मदद चाहिए भाभी? तम न्यू चाहो हो गाम में डांगरां का सरकारी अस्पताल बन जाए? यो तो अच्छा काम, होना चाहिए। ते तमने फिर एक काम करना पड़ेगा। के? तमने सुरते गेल्यां लठ बजाणा पड़ेगा। भाभी, तेरे सारे उल्टे काम हुआ करें। हमने पाछे भी देख्या था, तन्ने सरपंच गेल खूंड बजवाया था लोगां का। अपनी बेबे चक्कर में कई छोरे राखे थे तन्ने। अरे, वे बात तो छोड़ो ना, वे पुराणी हो ली। ईब जो मामला चल रहा है उन्ने देखो ने। अर मैं गाम की सरपंच सूं, मैं नी सोचूंगी तो कुण सोचेगा इस बारे में? तू सरपंच है, तू देख, तू सोच। हाम इस चपेट में ना पड़ां। अपना तू देख, अर नू भी सुरता हमारा पड़ोसी है, हम ना लड़ां उस गेले। अरे, वो सरकारी पंचायती जमीन घेरे बैठा सै। चौकी में कर रहा हो, तेरा काम है, तू देख। चल रहा है। ये भी ना माने, ईब के करूं?